Pilakna skangba tanggipa Isolko mitela. Gnigipa na·simang sakantikon changsatai Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Sakantinan Isol bang·en patichina. Da·al salni bako date 13 ong·a aro da·al Palm Sunday-ko gimikchin manitokengamo. Uni gimin ang gisik ka·tong gimikchin na·simang sakantikoba rimchaksona kusi ong·bea angni video-na. Uni gimin na·simangna anga video-ni through kan·dike Isolni kattarangko share ka·an baksana na·simang baksa talatanirangko on·atna gita ka·tongo sikbeani dongani gimin ia video-ko na·simangna talatan baksana ra·baenga. Uni gimin sakantikon anga Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Ia somani bako anga kan·dike Mati odhai pod 21, pod 9-ko aro pod 10-ko poraina. Ia kattao an·ching maiko janapengachim an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin joljol anga Isolni kattarangko poraiatna. Mati odhai pod 21, pod 9. Aro una skang re·bagipa aro ja·man re·bagipa jinmarang gam·bee aganahana ine. Ia kattao maiko aganachim an·ching gisik ra·namo. Ia kattao ara maikana bang·a manderangan maina Jisu Kristona skang skang maina re·bagiparang gnangchim ine nikna gita man·amo. Ino aganahanamo, Daudni depantena hosanna, Gitelni bimingko maina re·bagipa patia man·gipa, chubata hosanna ine aganenga.